Tama e twa'chirach yi ojronerob' yi kawerojb'a'r twa' e b'ik'it maxtak. Ne'n inwira ani ninoyob', como inte' tieri ixik, ijch'ok o ixik, kuchurto. Aka'y ani o'jron tu yojroner, ti kawojroner ch'orti', así una'ta ne'n kay, pues aka'y kawira ani tuno'r e kanoyob', ninana, nitata yi tuno'r e kapya'rob' xe' turob' ti kayejtz'er ani, b'an, b'an uchob', yi ne'n inwa're ke' b'anto inwira e pya'rob', ma'to akuxpa e pak'ab', sitz' o ijch'ok, ya'to kuchur, yi aka'yix o'jronob' tama e o'jron. Pero xe' war ko'jron ta kawojroner ch'orti', pues, inb'utz, uk'ani twa' kawajk'u uyokir tuno'r e kawojroner, porque kawa're xe' te' cultura, kawojroner ch'orti', tuno'r xe' kana'ta, uwirsyo'nob' e katatob', yi no'n, yi tuno'r e ja'x ma'chi kawakta asatpa yaja' uyokir taka e kamaxtak o kapya'rob' xe' turob' ti kayejtz'er. Uk'ani ani desde b'ik'it, uk'ani ani twa' kawa're kocha twa' aturanob', uk'ani, b'ik'it maxtak ayan uderecho de educación a su cultura, tuno'r e ja'x uk'ani ani twa' kache, uk'ani twa' kawirse taka e maxtak. Ja'x twa' kach'ijres twa' kacultura como ch'orti', ma'chi kawakta asatpa kawojroner yi kab'ixk'es ub'an e yaja' kawya'r xe' kana'ta uchob' kapya'rob', uk'ani twa' kawirse ub'an. Yi twa' ayan kawojroner yi kab'ujk, yi ma'chi kawakta asatpa, no'n kach'ijres. ¿Tuk'a e morturerob' unijkesob' yi uchektesob' e ojronerob' maya? No'n tara ta chinam Murak, ayan instituciones war uwirsyob', ayanto umismo visión, uplan de trabajo, no'n turo'n taka e CONALFA, yi no'n b'ajxan xe' kawirse, yi k'ani war kach'ijres, pa xe' kawojroner ch'orti'. Ti CONALFA no'n e patna'r xe' kache taka e pya'rob', axin b'ajxan taka e pya'rob', el rescate a la cultura, el idioma, twa' tuno'r e yaja' pya'rob' xe' o'jronob'to, ya xe' yaja' war no'n kache, war kach'ijres yi kacheksu xe' tikab'ach. ¿Tuk'a yi tuk'a awa're e pak'ab'ob' yi e tokmaxtak twa' kak'ek'ojse katwa'chir yi kawojroner maya? Xe' turob' ti kamorwa'r, ayan Las Flores, Pelillo, Escobillal, Oquén, Amatillo, tuno'r xe'to o'jron te' ch'orti', Pacrén, Tunucó, ayan e pya'rob'. Era kora kora ayan e yaja' pya'rob' war ajkanseyajob' lok'ob' ta yaja' ta normal bilingüe. Ayan, yi ayan e yaja' NUFED, ayan e telesecundaria, ayan e pya'rob' maestro bilingüe war uchob' promover, e maxtak war tokto ach'yob', cha'rob' te' escuela primaria, ayan e maxtak, k'ani inwa'ryob', ma'chi ani twa' asub'ajrob', e sub'ar ja'x e uk'echo'n ma'chi k'ani kak'ampes kawojroner, ja'x inwira war anumuy, uk'ani tatab'irob' twa' o'jronob' taka umaxtakob'. Maja'x twa' sub'ar, e sub'ar uk'ani twa' kachoki, uk'ani twa' a'ktan, twa' kawojroner ch'orti' ach'i'. Ayan me'yra pya'rob' xe' turob' ta chinam, uyusryob' akano o'jronob', akanwob'. Yi cheker inwira xe' patna'r war uche Morwa'r Ojroner Ch'orti', Academia, ayan inwira pya'rob', e yaja' ajkanseyajob' xe' L1 castellano, war akanwob', ayan war uyusryob'. Yi tuk'a umener, ayan oportunidad de maestro bilingüe, tin e ayan una'ta ch'orti', una'ta leer y escribir, xe' kawa're. Ayan oportunidad twa' e patna'r. Ja'xto uwirob' e pya'rob'. Yi no'n xe' kana'ta kawojroner, uk'ani twa' kach'ijres. Tu yotot inte', axin te' escuela o tya' kora kora asutrema inte', anumuy inte'. Uk'ani twa' ucheksu ub'a inte', ma'chi twa' amukwan inte' taka uwojroner ch'orti' twa' yaja'. Ayan e yaja' otot apaska, ayan me'yra, me'yra, inclusive parece que no'n kana'ta kawojroner ch'orti'. Era ja'x inte' ojroner twa' e Morwa'r Ojroner Ch'orti', twa' e K'ulb'il Yol Twitz Paxil.